C'èst d'vins l' trésôr di l'anciène catèdråle di Sint-Lambêrt, consèrvé d'vins ine cripte dèl catèdråle Sint-Paul, qui s' troûve eune dès pus importantès-oûves di noste istwére, li busse riliquêre da sint Lambêrt. Un quoi ? Un buste reliquaire, un réceptacle en forme de buste, et dans lequel était conservée une relique. Oui. Mais quelle relique ? Le crâne de Lambert. Le Lambert ? Notre Lambert ? Enfin, c'est ce que dit le prospectus. Li busse a stu fêt è 1512 à Aix. I contint li cråne dè sint èt ripwèse so sîh niches qui racontèt saqwants moumints marquants di s' vèye. L'oûve èst considèrêye come onk dès trésôrs di l'årt gotique tådrou. I d'meûre po l' djoû d'oûy avou lès trésôrs istoriques dèl catèdråle d'vins lès-èclôses à Sint-Paul. Il èst fêt d' plaques d'årdjint atèlêyes so on soke di bwès. Il èst coviért di 300 précieûsès pîres. Lu ossu a stu såvé å dièrin moumint dèl piyerèye dès-årmêyes d' Bonaparte qui l' rinda à l'èvèque di Lîdje. Rafrèhi è 1971, dismantchî èt rimonté, l' busse èst co d'vins on bon état po sès 500 annêyes. Insi, po l'ocåzion, il a stu mostré è 2012 divins l' catèdråle. D'avance, naturélemint, cès deûs riliques èstît l'ôrnemint dèl catèdråle Sint-Lambêrt qui ricovréve li pus grande place dè cinte dèl vèye èt qui n'ègzistêye pus. Li chåsse da sint Lambêrt, qu'a stu fête è 1896 par lès frés Wilmotte, rastint po l' djoû d'oûy lès précieûsès riliques dè sint. Lès sintès riliques avît hipé foû dès furieûs distrûhèdjes dèl Révolucion èt èstît rindowes al dévôcion dès Lîdjwès dè tins d' Bonaparte. Li chåsse di 1896 a sûvou l' modéle dès chåsses dè Moyen Âge po-z-èsse construîte. Et Liège là-dedans ? Eh bien, du martyre de Lambert en 705 à l'avènement de Notger en 972, 14 évêques se succédèrent sur le trône du nouveau diocèse. Pendant 300 ans ? Environ. Et pendant ce laps de temps, le vicus de Liège, le village, va se développer au point de devenir une civitas, une cité. Et il fallut un immense rempart pour protéger l'extension prodigieuse d'une des cités les plus importantes du nord de l'Europe. Tout ça grâce à la superstition des gens. Oui, enfin, grâce aussi à l'élan de ferveur suscité par le martyre de Lambert, grâce aux miracles accomplis sur sa tombe, et grâce à la certitude des gens que les prières qui étaient adressées au saint seraient à coup sûr exaucées. Li Moyen Âge n' pout nin èsse compris sins prinde astème al dévôcion ås riliques, rispårdowe divins tote li crétyinté, minme si l'on sét po oûy qui lès trafics di cès pieûsès martchandèyes èstît ossi l' sûr d'on målonièsse comèrce. On loukîve à deûs fèyes divant d'atch'ter ine rilique, mins i n'aveût nin lès-ustèyes qui nos k'nohans asteûre po vèrifiyî l'ôtanticité. Adon lès-imposteûrs dimanît. Li fin di l'Antiquité aveût vèyou èclôre li môde dè pwèrter sor swè, al hanète, divins dès p'titès bwètes ou d'vins dès boules, dès bokèts qu'on prétindéve dè cwér d'on sint ou bin d'ine sinte. L'åbitude vint ossu d' mète dès bokèts d'ohês d' martîrs divins lès-åtés dès basiliques. L' dévôcion ala disqu'à prétinde come sints lès saqwès qui l'zî avît apartinou, ou bin minme dès cis qu'is-avît seûlemint mètou l' min d'ssus. Bråmint pus tård, å 16e siéke, li trop' dè trafic dès riliques alimenta l' protèståcion dès réformés, surtout d' Calvin, qui s' moqua d'ine bèle manîre di cisse idolåtrèye. È francès, s'i v' plêt, d'vins si Traité des reliques, i scrît : On a employé toute une haie pour faire pour le Christ une couronne d'épines. Les sacrilèges n'ont point honte d'exhiber une queue de l'âne sur lequel notre Seigneur fut porté. Il n'y a si petite villette, ni si méchant couvent, où l'on ne nous montre du lait de la Sainte Vierge. Rome a-st-avu bê intèrdîre ci trafic è 1281, mins rin n' candja. On piya lès catacombes rominnes, qui r'dondît d'ohês dès prumîs crétyins. Avou lès crwèsådes, on vèya aroufler tot plin d'afêres qui prov'nît di l'Oriant, qu'èlzî d'nît on caractére ôtantique. Dès fioles cont'nant l' song' dè Crist, dès bokèts d' pan qu'årît stu multipliyîs, dès fis dès moussemints di l'Avièrje ou dè Såveûr. Ètassêyes dispôy dès siékes, lès riliques si rotît so lès pîds d'ine måle manîre. Èn-on rapoûlèdje di 1821 da Jacques Collin de Plancy, å triviès dèl crétyinté, on comptéve 32 deûts da sint Pîre, 11 djambes da sint Matieû èt 10 tièsses da sint Léger. On mostréve minme, à Aix-en-Provence, lès censes qu'avît chèrvou po payî l' trahizon da Judas. Collin de Plancy scrît : En voyant la stupide démence des adorateurs d'une masse de pierre ou d'un amas d'ossements, les honneurs insensés que l'on rendit à des linges et à des clous, le culte de saint Guignolet, les miracles ridicules, les pèlerinages dégoûtants, les supercheries des guérisons et des prodiges, on rougirait des tristes faiblesses de l'esprit humain et l'on conviendrait que les catholiques ne sont pas chrétiens. Å vrêy, l'èssôr di Lîdje èsteût d'vou ås riliques da sint Lambêrt. Si sårcô è s' basilique wice qu'i s' ripwèzéve èsteût l'andrwèt d'on rapoûlèdje di djins, dès dévôts, dès magneûs d' bon Diu, qu'èstît sûrs d'èsse riwèris d' leû maladèye tot passant ad'lé Lambêrt. Qwand l' méd'cin n' si pout avancî ou qu'i n'î pout rin por vos, i n'a pus qu'à s' prostèrner ås pîds da sint Lambêrt.